Jirao, so right now I'm at Haflong. So duha de ang Haflong dongphaidu. Honorable CEM, Dima Hasao Autonomous Council khe risa rimai naikhlaihi, Shri Golongboi Thaosen, EM, Dima Hasao Autonomous Council khe jirik ladu. Next, Srimati Nandita Gorlosa, Honorable Minister, Government of Assam, risa rimai naikhlai bupha ang, Shri Ajoy Thaosen, GS, Thaosen Progressive Society khe jirik ladu. To next ha, jing Shri Bashista Bujar Barua, RSS ni hoja khe, risa rimai naikhlaihi, Shri Joyraj Thaosen, President, Thaosen Progressive Committee khe lung ladu. Dunia bani sining school anak. Nang roke bisukan. Nang roke bisukan. Dunia bani. Dana nai lama kini. Ile mobile asa na suba. Di nasla nuba. Oh, woi, bu hadu puja dong, woi, basi. Hei, bu ya, sab sab leke de ham dong nang bu. Hei, dong ra. Please continue with the clapping. Hello. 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 Ang jang khrip bo thiba, Joya Thaosen amar rahe. Amar rahe, amar rahe. Amar rahe, amar rahe, amar rahe. Joya Thaosen amar rahe. Amar rahe. Joya Thaosen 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 amar rahe. Jini ha jini raji. Jini ha jini raji. Joya Thaosen zindabad. भारत माता का सुपुत्री जोया थाउसेन, तुम्हें नहीं भूलेंगे। और आप लोग बोलो, नहीं भूलेंगे। नहीं भूलेंगे, नहीं भूलेंगे। जोया थाउसेन, भारत माता की, तुम्हें नहीं भूलेंगे। जोया थाउसेन अमर रहे। जोया थाउसेन अमर रहे। दिमा हसाओ ज़िंदाबाद। दिमा हसाओ ज़िंदाबाद। दिमा हसाओ ज़िंदाबाद। भारत माता की। भारत माता की। भारत माता की। Ini era karena mencoba nih, daoba luba khe, bothai kha khuli langba, buni bumu jang, ise kha nai suli khubo dongba. Jing dini wansuk phaibani ning Dimajik ni saogari bo mojang dao mojang dao japhalai langlaiba. Ri daoba bo jadi jadi rong jang jadi jadi milerihi daoba luba ringlaiba. Daoma luma bo khajaba. Aphulai ju thangkha bo daoma luma khe balaoya. Orijang ning buni hajaini thangkhe maithai phungbo manilaibaha buni daobari khe eraha nugada buni egaphangha. King ni dada, king na mai mana, king mo phan king, oke ko king nang jaba khe. Odebani, king Dimajik bo ibu khe, masi Dimajik bo hi, bu khe manilai nang dada. Ibu platform mani, ang Dimasa Mothers Association ni kede ni thang khnari ladu, alang alang khnari ladu. Ode ar CEM sir khe la, jing khasuni maya ma, oke, kang hapus, ibu jing ko bla nang ya, king bang busi, king bla nang ya. Juthai. हम ले लेगा ना, चिंता मत करो। Amo Haflong ha ibu de. Ibu statue de thik thik bo Don Bosco School ni opposite bong ha. Ibu de Dishru ni sgang ha Sengya Joya ni khe khlaikha, duha ibu Dishru ni. Duphati saodama phai. ক'ত আছে? হাফলঙত, হাফলং। বৰ্তমান মই হাফলঙত আছোঁ। অঁ, ঠিক আছে, পিছত লগ পাম। Juthai, era ning ani live khe jamri lana. So next time Haflong phaikhade, ibu statue khe nunang near Don Bosco High School. Don Bosco School ko ha.